ХӀяймир сабри гьалжан. Улихина адам идвагиски хатӀа кавикиб, гьалжизки дурай. ولا تغتر بموضع صالح, хӀу вари или укибгар, хӀела гӀяхӀвай мелики къаршиулили хӀу, гьай, вари, хӀу ил гӀямурда. Вари, гьай сунеким гӀибадат хъулбариб урхӀябирукӀу иблискиван. ولا تغتر بكثرة العلم. Вари хӀу, ва дила гӀилму сягӀунли баладу хӀушани, ил гӀямурда гӀилмуликиб или угибгар. فإن بلعام, БагӀурала дерхӀе БалгӀам или уйси жугьутӀунала хъул гӀялим саби, Аллагьла у гьанбушибхӀели, валгалис чевлугуй. Ихчум савал азир мутагӀялим, жагьил чевлукӀули ахтили гӀелала агартамти хӀунтӀбутас. Ули хӀина, БалгӀам БагӀурала дерхӀе сайри ил гӀява букӀар, лимзира дуравикили жагьадли сайра, Муса идвайки гӀялайхиссалату вассалам къаршибалга барес Аллагь вакили, Аллагьни талхӀебагӀа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وألحقنا بعبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь истазивахъ, рахман Аллагь, нушеш саби гьалкьла къаршидарни нигӀмат бараб, Аллагь истазивахъ. Нузи, иншалла, шумира дарсдурти саджи, сасла дурсри дурули. Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям, гибти дурхъадешуни, ихти кьиямала бариба икиман, царалти умматунес, ив хӀегибти нушала умматис гибти, ихунти дахъал дурхъадешунертас ахтили духӀнакан, ушти, иншалла, нуша садакьалики тянишдурехӀе. Их садакьа сунела дахъал кьялаб лертес архила. Гьанна нуш ушти нушала, иншалла, фадалу садакьати или садакьала дурхъадешуни кир тянишдурти. Садакьа кӀел журала уруйса, масала, садакьа уруйса кебилла, масала, закат веднигъуна, гӀяр яла мас леббала, гӀяр закатла балада яшин жура-журала закатунлар, хӀяйвантазикад дурисули, яла ца кьадар атвелбали хӀяйвантала, яра яла вачала мас леббала, ихе дуриси бурар, яра яла хъули дихили дуути арслардали, ахатӀа дуриси закат бурар, ихе дугули закат, ну, париза закат бурар. Яра ца гьайбара татаввугӀили, яра суннатли садакьа бурар. Их суннатлу садакьара, ихила жура-журала хӀяланира, дахъала хӀяланира, ихила гьайра дарсбира тянишвали икӀан. Масала, ихила ца-ца дехӀти хӀяланира, вегӀлара гьанна, масала, гьал гъай бирин ца нушани, масала, суннатлу хӀяла. Ца-ца дехӀти хӀяланизи каргьатури хӀялра леб. Ца-ца дехӀти хӀяланилер, адамикаларти, ахунав замана, садакьа барес хӀярам сай. Ца-ца дехӀти хӀяланилер садакьа барес асубирар хӀуни мела. Ибил ихуна хӀялра леб. Мисал хӀедукӀули, ахтили гьалла чула баянти лер. Гьанна ушти, иншалла, нуша тянишдурти саджа. Их садакьа татаввугӀ или, суннатлу садакьа. Ихила дурхъадешунира дурли ихтик тянишдули. Ихсан нушала, иншалла, дарс. Гьанна дарсики нушала вегӀбихьуй кеман, сагъадар. Нушала салафус салихӀ дукӀен нуша, масала, кьуруну саласа, Идбагни саллаллаху алейхи ва саллям гапбарибти адамтули дила иш даршдуса, вегӀла дурхъи даршдуса, гӀелакал даршдуса, бихъли гӀелака, гӀелакал даршдуса или. Ихунти кӀиэсил къатла даршдуси ХӀятимул Асам или, Аллагь уркӀис духъавсуникин, дахъал хабарти дурибил, ихуна хулал гӀилмула адам сая. Яни, ахъу карем гӀилму девъварли, духӀна карем гӀилму девъварли, а нушала гӀилмуртазешан баладай, гӀур иман баянбирути гӀилмуртала, Идбагни саллаллаху алейхи ва саллям, Жабраил малик вакӀили, хьардаибхӀели иманси сабили, гӀергъи ихес букӀар, сунела иман баянбири журала гӀилму. ГӀур ихталикли нушала ислам баянбири гӀилму, исламси саби баладайшани, дяхӀяба дубуца закатун ихти баяндири гӀилму леб. ГӀур ихталикли нушала леб, хайрат сагъай, гӀур ихсан или, الإحسان أن تعبد ربك كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك или. РагӀли хӀуни киули хӀевадли, Аллагьни хӀу киусарили. Аллагьис гӀибадат вирхӀели, яни, муртара Аллагь гьанли, уркӀила левли, Аллагьизика урухкӀули, Аллагьизика урузкӀули, ихе тӀягӀят вири, ихунар бура. Ихунти гӀилмуртази гӀяхӀял духӀнайрухъубил дахъал хабар дурладан сай ХӀятим Асам. Ихинли укибган, бусягӀятла шашин кидиди, сягӀянти аварабилара дунъяла хуладешки жура-журала авараби. Аллагьизик урух хӀебигили, Аллагьизик уруз хӀебигили, сягӀянти аварабилара. Ахилади нуша диштӀали хӀелира, ихунти арай пачалихъи кибикӀути адамтала дурхӀядай гъямбиуни багьули, ихун дикӀули гьал, нушани хӀебалунра, бикь хӀебикьира. Амма гьанна, ахъти гӀядатли дуркала сар. Пачалихъ, рой пачалихъла букӀули, дурхӀя даги къямбин вавни. Гьав урехили се аса, масала, Аллагьизик урухкӀули, Аллагьизик урузкӀули, къямбин ваэс, гьав урехили се аса. Гьанна, масала, Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям ца хӀядис бурили сай. Хурой урса адам. Яра муъмин адам сай, иман адам сай, иман адам зекан. Гьуна хъулкидеш кабиркур адам зекан. Иман адам валера, бахъал сай иман адам, дунъя хуладешки я авра адам, хъулкидеш кабиркур азека. Дявир дир ахин се биру, ма верен, садам, вики хъулки биру. Кавиркур ахӀен, сая ирцадан тавба валера, кавиркур азека, гъонцӀо. Цай харбай бирбя. Яри, муъмин адам сай, улихини хана, дунъяла хуладеш ира авра адам, зина кавиркур ахӀен. Кавиркур. Ира авра кавиркур адам. Тавба шо сура хабяла. ЯгӀни, даимул къямбин ухьара или, харой гугар, къямбин ухьавхьар муъмин адам. Даим хатӀа ики сагъан кавикесура гӀямрулдуни. Улехина, даим, вавли къямбирни хӀули хунси абирхӀеби. Муъмин адам хасим. Чи се къямбирни? Мунафикь адамзи кайзубил. Или вала, уре хуна къямбила хасият буцили, ахуна ки деба ули ихти дузахъутян адамти. Аллагьизи курухъу я дунъяси дузахъутян. Гьавали арава шуми бусягӀят кивиду, дурхӀя дагили, аррата пачалихъуна, вигиал хӀябал къямбирни бугули, хун танкили. Гьавали адамтулис гьанбиркур хина, яла рагӀиятти ке бикӀули замана адам, ахти рагӀиятла адамтула къямбирнира угьули, хӀунти тагьализи узули хӀебабара, барили къаршикалли Аллагьке тавбарули, ахӀен се уцуги чарули хӀявли, къаршикалли, адамике вар Аллагь мига къаршикур, Аллагь дарцахъи. Гьанай ХӀятим ал-Асам, хӀуна Аллагьизи кахъула урехила адам уйсини, ихъ укӀивкӀар, لا تغتر بموضع صالح, хӀу вари или укӀивкӀар, хӀела гӀяхӀвай мерличи къаршиулили хӀу, вари, хӀу ил гӀямурда. Аллагьизика урехиличи уи хӀу, ва дила гӀяхӀвай мер саби шили хӀу ил гӀямурда. فلا مكان أصلح من الجنة, хӀуни баладу, гьалжи ким гӀяхӀвай мер бурар. Гьалжана бегӀ гӀяхӀвай мер саби. Улихина гьалжейзе فلقي آدم عليه الصلاة والسلام, Адам идбагис се ва. ГӀяхӀвай мер салра гьалжана. Улихина Адам идбагиска хатӀа кабикиб, гьалжейзика дурай. Вари хӀят тамам иркахъиде, Аллагь гӀяхӀвай мер саби ну или. ХӀяй, Аллагьизика урехӀе чувая. Лёки. ولا تغتر بكثرة العبادة. Варра, хӀу ил гӀямурдили укӀивга, ва се тӀягӀятуни лерну дирути, дуилара хӀерара зикрути дири нуни, ва Кьуръан бучӀуси сари, се дигара дила хӀунти тӀягӀятуни. Варра, Аллагьизик урухкӀули вая, хӀунти гьала ихтики ил гӀямурда. ХӀу пикривара ца секӀал, варра, гьай сунеким гӀибадат хъул бариб бури хӀябирукӀу Иблискиван. Иблис Кьуръайзир Аллагьни гьанбушили, иццадра гьар закки забарахъли, тӀягӀят барли хъул гӀибадат барибли викӀар Иблисни. Амма хӀера ца ихмял Аллагьни ибил барнизика чарбули, хуладеш буцили, Аллагьизирни ибил бархӀебарибхӀели, Аллагьла амрулизика чарбубхӀели се ваба, хӀера Иблис. Мурталра лягӀнат бакӀили, гьай Аллагьни талягру абад, абад талягру гашбяхъи. Авара, я сурен дура дагехе, ва сажа галер, ну, ихон пайда дуртан. Аха, Аллагьиз урухкесанс. ولا تغتر بكثرة العلم. Варри хӀу, ва дила гӀилму сагъли боду, хӀушан, ил гӀямурда гӀилмуликилу, илу гибар. فإن بلعام, Баурала дурхӀя Балъам илу уйси жугьутунала хъул гӀялим. كان يحسن اسم الله, Аллагьла اسم الله الأعظم или саби, Аллагьла у гьанбушибхӀели, валгалис чевлугуй. Ихти дархьдалли уйси. Сунела мутагӀялимтала бахъдешни ихцада бахъал сунела жякьли кьадурти ихъун дархьалир дурли. Ихцада ихъуна хабурти дакӀибти, ихъуна хъула гӀялим адам уйси. Чум савал азир мутагӀялим жякьли чевлукӀули, ахтила гӀелала агарти ихъунти бутас. Улихина ахъ Балъам Баурала дурхӀя сайра ил гӀява букӀар, лимзира дуравикили жагьадли сайра, Муса идбайки гӀялайхиссалату вассалам къарши балга барес Аллагь вакили, Аллагьни талхӀебагьа. Кьуръайзир гьанбушибси. Или вари хӀят тамам иркахъи, вара, ва гӀилмули дила хӀяя. Аллагьизик урухъули вая. ولا تغتر برؤية الصالحين, хӀули укӀар, варри ил гӀямурда, ва нуни кеваибти балада, хӀушани хӀезади утири, ну, гьар мимила хӀунти гӀяхӀти адамти ши вархиркули, се дигара гӀяхӀти адамтуни къаршивикибтас, занам, нуни гӀяхӀти балутас, ихти хасайтунчала, хӀу ил гӀямурда, Аллагьизик урухъули вая, хӀу укӀар. فلا شخص أكبر منزلة, Аллагьла Расул кина, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, сунела даражази гьай хъула даражала адамли виланаш дунъялики. ВегӀла хъула даража, вегӀла хъула ихна дурхъадеш бедибли идбаг сай, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, нушала идбаг. Гьулихина, варри ахъ керакили, ахъла кестера бубти адамтули, ахъти талихӀ лебли, жагали були, гӀербиэнти лебли хина, талихӀ бягӀули, кераки ибкьял. Барх къаршибикиб кьялра, ихъ талихӀ бягӀурти адамтули. Вари хӀят тамам иркахъи дахъдан дукки вайбяли, варса гирсибилил. Ил гӀямурда. Авала, вари, ихунти секӀулти лерти сарни, нушан пикридарес гӀягӀнити. Ха, тӀягӀят гиббалра, ихунти хатӀа икни гиббалра, Аллагьли тавба укӀули. ГӀяхӀдешунала замана сягӀун се укӀар, адам гӀяхӀвай уруй, адам гӀяхӀвай уруй се укӀар. ГӀяхӀдешуни гибхӀели Аллагьни, Аллагьли шукру укӀуй. Гьа, рахли сунела хӀял вайтӀа визали, Аллагьлики тавбули чарухъа, Аллагьиз тилади укӀуй. Их гӀяхӀвай адам, их сай кӀур. Гьа, или вала хӀябали, нушаван биркур кин, аха, се дигара лерра лер шукру укӀули, мурттара дила кьаркьайс къуллукъуни ирули, дукутира, дужути гӀердирути, гьай, алагардливи. Аллагь гьандарцахъу, ихтикани, я акьубил. Я акьубил сай, дукути, дужути гӀердирути кьаркьайс дедес. Или кьаркьа къуллукъ шикарура. Аллагьис къуллукъчи кариэс багьандан, Аллагьни Кьуръайза дурибти. Аллагьла Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам кадухибти, гӀур хъули духӀнаурхъа, хъули кадруурхъали, гӀур паризали дубти суннатуни, паризали дубти, ца дехӀебули, гӀур паризали дубти дубуцуре гъунти, закатме гъунти, ихъунти дархдирули, суннатли дубти суннатли дузахъули, хъули духӀнаурхъа, хъули кадруурхъали, калхухӀели, алзи, ил ихти дузахъути, их сай Аллагьни талихӀла адам кьар. Гьавали, гьанна нушала дарс секан садакьа дурхъадеш кӀур. Их садакьа бирути адамтала дурхъадеш. Ас-садакьату, садакьани кӀур, тазиду фил гӀумри, гӀямру адамла имцӀадурахъу. Хиви мягӀна се сай гӀямру имцӀадурахъубли? Ва юзгьибуллагьу арзал ахлакь ва асвагьа, ихила гӀямрулизи баракат бирхули мягӀна сай. ГӀямру имцӀадура ибхӀели масала, Аллагьни сунела гьар адам кьадарли дутули гӀямру лер. Ахъти гӀямру лер, ахъила улихина цацабехӀтала гӀямру лер, Аллагьни дунъяла рахат талабал гибти. Гьанна ца масас пикриухъали, авцӀун шу дусла гӀямру. Се дахъал гӀямру, авцӀун шу дусла гӀямру. Имам Нававини, Аллагь уркӀи духъаб сунекини, дунъя тавтуртан бицӀахъи арш бусягӀятла нушала, ца дяхӀ тавтуртила гьамала, гӀур гъал томичал, 20 том лер, ихихӀедутте. Ишалар гохӀял томичал. Дахъал дунъя гӀилму, сунела лерилла гӀямрула авцӀун шу дуси дутӀи вегӀла гьар бари ца тетрадь отправить на тавтурти дариб. Ихъ гӀелабату дин, ихъ гӀянкидарибти адамтули. Сегъунра ахъти заяли замунти ирхӀяд даахъи гӀянкибарибти адамтули. Ки ахъти кибдаибти ахъти? Гьайли вара уре, Аллагьни гиви баракат лебисаб адамтулис. Вари, их ил гӀямадурди хӀуша, иха пайдавриахӀена, их гӀямру имцӀадурахъули ве, баракатла гӀямру дахъал сай. Ца адамни авцӀун шу дускала 100 дусни биригъуни тӀагӀят бариб. Ца адам 100 дус гибхӀелира шуил дусла тӀагӀят бариб ахӀенни. Ва барра хӀеври, хара, под вопрос. Хъунара леб. Гьайли вала варре, садакьа бирадли вар, Аллагьни халкьла гӀямрулизиб баракат биркур. Хай мягӀна саб. Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям ибил хӀядис леб, Амр ибн Авфизи бурили, Аллагь рази вахъаб сунекин, «Инна садакьатал муслими», бусурман адамли садакьа биралли, «тазиду фил гӀумри», гӀямрулизи имцӀаиру. Гьанна ихъ нуша дукьи мягӀна. «Ва тамнагӀу митатас суи», сунела бегӀла убкӀухӀели, агъа вайтӀбизу бебкӀа. ХарукӀули къинти асил гӀядабдешуни ихти Аллагьни гьамаддеш бакӀили. «Ва юзгьибуллагьу бигьа», ахъ садакьа сабаб барили адам садакьа бирхӀели вар, «ал-кибра», хуладешла хасият. Хуладешла хасиятни мискьала зарратара хулжизи архӀяхъу. Или царал хӀядис леб. Леба хуладеш арахъу. «Вал факьра», пакьирдеш арахъу. «Вал фахра», пахрула ихъунти хасиятуни арахъу садакьа бирхӀели вар. Сай хӀядис леб, Анасизи бурибли, Аллагь рази вахъаб сунекин, кьала Расулуллагь, саллаллаху алейхи ва саллям, «Тасаддакьу», хӀушани садакьа бири, «фа инна садакьата би фикакукум минан нари», хӀушала бири садакьани, хӀушала хъяб жагьаннамла цӀализикан азадватули, хӀуша даттахъес гъятӀан. Дамар букӀули, Кьуръайзир Аллагьни буриби, хулати, гӀяхӀти ламъила бутӀрум бевкӀар, валригъунти, хӀунти хулати бутӀрум бирту, дам букӀули. Анжа дунъяли кекебику ца хӀунцӀа. А хӀунцӀализи кавкил малайкун кидара, арас мерра агали, возможно, агали, яй цӀакьра агали, ванахъ ушес Аллагь бакӀи замана, ахъ ерси сайгахъу адамис. Гьайли вала, хӀушала садакьа гьадибизули, хӀушабихъун хъула манпагӀят бару садакьа илди. СахӀихӀ бурул хӀядисили, Аллагь Расулни бикӀар, саллаллаху алейхи ва саллям, муъминтала неш ГӀяйшатизи, ихтажиби, хӀуни хӀед гьади барубара. Минан нари, жагьаннама цӀалис гьади барубара хӀуни. Валав бишикькьи тамратин, хурмала ваяхъал бутӀил валар. Гьади нуша хӀядурши гъай дукӀула нуша масала, бакӀиб букӀар, ца хьунул адам ракӀиб букӀар, кӀел хала гӀядабти замунти сари, кӀел рурсили гӀелабарили сари ракӀиб букӀар. ГӀяйшатни, Аллагь разивахъаб сунекини, хӀеребкӀури, харикибкӀури, ширкибкӀури, хӀябал хурмайкӀури, хӀядаргибкӀури, хӀябли ца-ца дедибкӀури, ца нешис, кӀелра рурсилис. Се бариба? КӀелра рурсини хӀязир, сунела гӀядаб ца мусачини хӀязир деркунни укӀар, кӀелнира лага увци багьра чумли хӀерикӀур нешики. Нешни сунени хӀеберка хурма, кӀел бутӀили ахрави дибкӀар, кӀелра рурсилис. Ихуна уркӀи изули акьахъуциб Аллагьни нушве. Ихуна дурхъадешли се уцаб нушве. Гьанна ахрави дигур, гӀур ГӀяйшатни, Аллагь разивахъаб сунекини, Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям чарухъуна хабур игур. Тема ихси хӀейкин тема шургил. Хабур игур Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям. Садакьани, вана иша гӀела кайра хӀядис мендер. Нехти дахъили ца кам-кам белчӀа сайра, нуша иша дахъал сари нехти. Садакьани вар адамла гунагьуни дирцили урдизес. Сецад хулати далил, хулу гунагьни масала адам бусурман дитури ян. Гунагь кабиркуси дила гунагь бару адамзи, хатӀа ирку кабикиб. Гьанна дихнуша гъай дуулан, или хатӀа икили ахти гунагьуни кадикалра, ахти дирцили, ахти урдизнилис сабаб буру рукӀар садакьа. Гьанна ихуна зик саби, МугӀяз ибн Жабал асхӀябзи бурбиз лебкӀар, Аллагь разивахъаб сунекин, кьала ахӀен бикӀар, «Кунту магӀа ннабий саллаллаху гӀялайхи ва саллям», Аллагь Расул чуну къарши икили укуси МугӀяз. Фи сафарин, сапай къаршикили. Фазакара хӀядиса ила ан кьала, ахъ хӀядис сабри, сапай къаршикили бурибилни, ахмалакан иш ца бутӀализи, ибукӀар, Аллагь Расул ибукӀар, саллаллаху алейхи ва саллям, «Ала адуллукум», ну вархӀеришили укӀури МугӀяз. «ГӀала абвабил хайри», гӀяхӀти, ахӀбай гӀямма унзуки вархӀериши хӀуни. Кьулту, нира укӀуси МугӀяз. «Бала, я Расулаллагь, эй Аллагьла Расул, вархурагу ил гӀяхӀбай гӀямал дигахъис наб». قال икӀар, «الصوم», дубуцали ва, «جنة», рахли адам дубуцали, гӀур Аллагьизик урухкӀули, Аллагь разиварес, Аллагьни хъарбарес дубуцурцали, кьяртӀала букӀар. Гьанна масала шушки къудзур вегӀли, нагъар хӀейлихъи бихӀбиси, шушки кьяртӀала букӀар нушала, масала, нушала мезни хӀебура. Ихуна адамис получается панцирь. КьяртӀала савкъар дубуцар. «والصدقة», садакьани, ибкӀар Аллагьла Расулни صلى الله عليه وسلم, «تطفئ الخطيئة», яла хатӀурти дихӀяхъули, ибкӀар, «كما يطفئ الماء النار», шини цӀа бихӀяхъулан. Левал хӀябал нушала хатӀурти дяхӀили урдасили хӀейгахъая нушаб. Вари, ана ца иша дурхъадешуники нуша гъай ути, цархӀан сунела темалики гъай укӀали, арбу сагьатани жага пикридухъая нуша. Ца дяхӀти муснизи хӀяжатунира адамтула. Ахти хӀяжатуни ахъеси бури хӀебурли къиянтилар адамтуки. Жура-журала хӀяжатуни. Муса нушала шилизи сецад дигулхъунти хӀяжатуни. Ца-ца вяхӀти адамтула гьалумцӀуси адами. Ах, гӀинизла бекӀ буцес, гӀинизла бекӀ леб сайра, мягӀна агарти гӀямру дуркӀули. ХӀера, ишди дурхъадешуни вари, ахъунти саби гьалана ихунси ути даэс гӀянти. ГӀини сунези бикибхӀели, варре, Аллагьни хӀялумцӀути варули сари шура. ИшбархӀи гӀинизла бекӀ МяхӀяммад СягӀид, ва, МяхӀяммад СягӀид аса. МяхӀяммад СягӀид, гӀяни, ца пример бургар. МяхӀяммад СягӀид, гӀяни, ишбархӀи ГӀялизиб бихӀи бахъахъес бурули саби, Аллагьни гӀяхӀ. МяхӀяммад СягӀид кьабли кецӀали хӀерила, хӀа? ГӀялизиб бихӀес бурули, гӀинизла бекӀ. Или вала, гӀинизла бекӀла сайра, ва ишбархӀи палани кӀевлиси савла гӀядатуни суккурвасес. ЖагӀяли кӀевлиси савла гӀердитти васес. Сарайли кӀевлиси савла вягӀти, хьунрала хъули, гӀялавжа, дукути, дужути, жура-жура секӀутики лилахъти, гӀинизикта ибси ути хардасир кайла. ЖагӀял бари жагьаннамзика сунала хъяб азуртули гӀейгахъу. Дигахъу вала, умцӀерухъесан саб. ГӀялира, валира, левилра умцӀерухъесан саб. Кида сунела садакьа харжбаралли, Аллагьлизир кумек кидасал. Аллагьни жагӀял бари сунела хъяб жагьаннамзика бурцахъуй кидасал. Аха умцӀерухъесан саб вара. Ихебале, ихти секӀулти долли вале, ихиса букӀуй хӀялкьа, ну, душе, ихти адамла талихӀ аркути муса сари, малайкуни алавдарибти хӀялкьа букӀуй секӀал. Ихиса бури. Ихти секӀул долли исан субханадан. Садакьату, садакьа укӀар хайру абабил бирри, гӀяхӀти гӀямултазикан, гӀяхӀти гӀямулти балудешун дахъаллир, гӀяхӀти гӀямултазикан бегӀла гӀяхӀти гӀямултазик гӀяхӀ гӀямас. Гьанна ихила хӀякьлизиб бакӀибизик. ГӀукьбат ибн ГӀамир викӀар, асхӀябзи хьуриб, Аллагь разиахъа сунекини, ихини бикӀар, Аллагьла Расулка صلى الله عليه وسلم бакьира нукӀул. «كل امرئ», гьар адам, адам «في ظل صدقته», сунени барес садакьала тяхӀлизура кьиямал бархӀи. «حتى يقضى بين الناس», адамтала урга хӀукму кабикахъайки. Амма, масала, вахди гӀядабти душан балди, кьиямайки халкь левил, миллиарду халкь се къинти дурара. Ахти къинтала духӀна ца, гьанна, масала, ишара. О, бацӀалахъики укеб килери адамтули, варуким ца вашари шеки, чятили, вай, чятили варуким. БекӀун мяру жуйлака, верхӀели уди. ХӀейгахъу вахса? Гьанна хӀябра гьалдигахъу вари. Кида левал ахӀен тяхӀили киру унцъар адам. Гьанна левал хӀябали ихра укӀар, садакьа бири адам укӀар, тяхӀилизи ура укӀар. Кьиямала бархӀи халкьла урга хӀукму кабикахъили, чула гӀярихъули арбякьун халкь. Левал их ихун дурхъадеш лебис. Ва руви сахӀихӀзи буруз хӀядиси леб, ва Жабир ибн ГӀябдуллагь, зек Аллагь разиахъа, деш дерхӀалике. КӀелра асхӀябта саби ихти ГӀябдуллагьра дудешра, Жабир ва асхӀяб дерхӀера. قال ихини икӀар, «خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم», Аллагьла Расул нушаб ца бари хутӀма бариб. Их хутӀмализи ибкӀар, «يا أيها الناس», эй адамтули ибкӀар, «توبوا إلى الله», Аллагьлики хӀуша чардухъай, тоба дие. «قبل أن تموتوا», хӀуша ки бебкӀала сягӀят бакӀайким, тоба дул далкьа хӀуша, укӀи Аллагьла Расул صلى الله عليه وسلم. «وبادروا», хӀуша хъархъи, «بالأعمال الصالحة», гӀяхӀти гӀямалти дирес, «قبل أن تشغلوا», хӀуша кецадехӀе, жура-жура проблема, инсан сай, проблема дурцадехӀе. О, хӀуши замана агара, проблема дакӀибхӀели. Ай левал хӀябали, шила хӀял нушанра валехӀкана, гӀямра, кядавил нахъти се, пики хӀядурхи, гӀямра, ки хӀявра жага, пики дурахти. Не то что яла хӀянани, яла даилала хӀянани, яла даила дурала валера, яла къурдаш танишла, кетте кида хавар къурдаш танилда, ца бархӀи проблема бакӀали, яла нахъа дуза дузар, хӀянки барес. Урахти вахта дулцарахти, гӀямру дикитун далахти. Ай левал хӀябали, хӀуша кецадехӀе ихъунти проблема дакӀали, вара хӀушани хабарес дурхӀядурди. Ихъябали тавбара дули, гӀяхӀти гӀямулти далкьахъули хӀядурдили уки. «وصلوا الذي بينكم وبين ربكم», хӀушалара хӀушала Аллагьлара ургала бихьая. Аллагьлара ва ялара ургаси саби. ХӀебихьа, я укӀиб, صلى الله عليه وسلم. «بكثرة ذكركم له», гӀяхӀял Аллагь гьануршули ургала бихьая. «وكثرة الصدقة في السر والعلانية», дакӀулира бири садакьа, дигӀяйлира бири садакьа. Ихичил бихьая хӀушани. ХӀушалара Аллагьлара ургала бихьая, хӀушани садакьа узахъу. Турзакъу, хӀушаб Аллагьни ризкьи луга. Ва тунсару ва тужбару, хӀушаб керабирцӀахъу. ХӀушаб ризкьи луга Аллагьни, керабирцӀахъу. Царал мусни дахъал баянти ки нушала ца хед делчӀа дашули хӀина, дахъал баянти ки ша ерга дугагал нушала. Масала, царал мусни баян барили саби. Ихунти садакьала секӀал, ихти хӀял, адам кебицӀахъили яла, масала, кебицӀахъили хӀякьлизи вакӀибизи, яла кебицӀахъили их секӀал бурар, гьар бари савли их бурили саб. Гьар бари савли кӀел малаик лебукьар, эй, нушала Аллагь, хӀуни харжбири адамла гӀелала гьайра, харжбири ирбагӀа квяла кебицӀахъили. Ахъ садакьа бирули сунела Аллагьла гьуйзи узуй адамла. Аллагь, хӀуни Аллагьла гьуйзи харж хӀевкӀули хӀебарили адамла талаф бара. Или вара, ихти балгни лерца, малайкуна балгни бала дагишан. Гьар барис, яра ури бургара, яра ходишега дусмези. Гьар барис ол кьияма байки. Ихунти малайкуна балгни лерку. Хабар сарма царла хӀядис. Или вала хӀявла, вария, ахъ садакьа барибхӀели, ахъ шайтӀайна гьалурухир. Къакъи пахрукьра. Харжули илис отдаван. Вара, садакьа хӀедурхъес. Ва жаа, ца хӀядисла леб укӀар бакӀили, анна садакьата, садакьа биралли укӀар, тукаффиру фитната ражул фи агьлигьи ва валадигьи, сунела агьлулизира акӀубтизира питне. Се питне? Гьале вала, ахъ хӀял умцӀуй адамла иш дунъяла хъайзи, гьанна масала, хӀяжан дала дайгу, гьанна жура-журала адамтала хабурти гъай, а вала палан адам воспитание хӀегес гьанбури, акӀубтала воспитание агар, дахъал гьанна за проблема. А или вала, ахъти проблемабизикан, я гьуйки икахъили, яла акӀубти варх визахъес, сабаб саб ахъ садакьа. Гьарахъевли. А нуша ца-ца вегӀти адамтали бахъеса хьунуни садакьа барики. Се гӀямру дурарахъти хьунуни садакьа барики бахъи. Хьунуни садакьа барики бахъсанани, яъни урис садакьа барес. Как будто хьунуни садакьа барал париза ада ахкева или ахини баралли, бахъибси ишра сунела хъимас. Садакьа барес валхӀябали. Ихти гӀямру ахтаян. ГӀямру ахта сари, яъни садакьа бузахъу. Яла някъ инсан ихӀе акӀахъубси гъачли, гъатӀдеш бара-бара бархай. Бархаибил някъ гӀяхӀбай бурар. ГъачӀи някъ кима. Фаттагъил хайра, ва мунавалату мискини такьи митата суи, рахли мискин адамис сунени садакьа лугал сунела някъни, ихини лукӀар сунела бебкӀализи гӀядабдешуни урдизахъули гьамаддеш биру. Гьанна ихуна секӀай хӀякьил хабар бакӀес, гьанна ихун хабарра бакӀибхӀес нуша гьал ихун секӀал пикрилис лябкьуни, ХӀярисат или улси ца. ХӀулби сукъурдеш бакӀили сари хьунуйси, адишик ХӀярисат букӀуй адам. Фаттахаза хайтӀан, ихини кӀиби гьасай, фи мусаллау, сунен дехӀеб дури мер буэс ахъили ахара, ила баби хӀужрати, хъа унзала хара. Сунен дехӀеб дури мерра хъа унзала хара кӀиби гьавуси, сукъур сени. Ва вада индагьу инаун фигьи тамрун, сунела мякьла ахти сай сукъур хъялра, ца хурман бицӀибил сара були сай. Ца кувшин, вана сай бицӀил хурман. Факана ида жааху мискин, мискин адам вакӀибхӀели, фасаллама, ахини ва саламу гӀялейкум, адабта замунте, ца садакьа дигу вакӀибил, вакӀалика. Ахада мин далика тамри, ахъти сунела куши дибти хурмайси мукӀар, сумма ахада битарафил хайти, ахъ кӀиби буцили, хӀятта юнавилагьу, ахъ мискиннизи сунени някъ хурма дедайки орашибгар. Ва кана агьлугьу, хъалибарг нехти махти мягӀна дигара гьалгӀи хӀергъули букӀибгар ахъти, я, яри, нушани луга, кайили, сукъур, сибри кӀиби буцили, унза хабайки орашиб букӀибгар хъалибарг. Амма ахъ викӀур, нуни лугасра, дила някъбани бедес дигулра. Се бири, хӀела някъбани бедили? Мунавалату мискин такьи митата суи, ва Алла дикарлави се бекӀла, ахъ бебкӀала замана хӀябра хӀуматирирну. Нуни ил вакьес ва хӀядис кар вакьес савни, варе, их секӀал лебси асар. ХӀядис вакӀили алакан, дила бебкӀа гьамадбули дигахъес нам. Ил вакӀи. Ца хӀядислизем, их садакьала ужра имцӀара букӀули, арти букӀули башуси сабах. Гьанна садакьа бариб адамли, садакьа бирхӀелира, яла хӀинар или, яла нешдудешлара бикили баха, Аллагь, хӀуни садакьа. Лебил бусурмантилалара, ахъли яла камбуруси алдугагар. Гьайли ва вари ха хулагил значение виса ният барис багьалара. Ният хуласи аса вари. Гьанхевали, их имцӀабукӀур тайдихӀебарукӀур. Аллагьис дигуцадала кьадар арти букӀаргур. Нушаб дигхӀейгахъега, ца адамла вардизала инсве, ва ца интак ивгалгики, цала берхъил тӀутӀу букӀур кӀочӀасрулен. Гьайли ва диардешли виса вари. Ихабали, хӀядис леб, инна ражул, ца марсадан викӀар, ида тасаддакъа, сунени садакьа барали викӀар, фа инна такьа фи яди РахӀман, РахӀман Аллагьис дигули кабиркур ахъ садакьа. Ва юраббиха лагьу, ихис их Аллагьни арти букӀахъу викӀар. Аллагь разиикил ахъ кьалвариб, ахъла садакьа арти букӀахъу, имцӀа букӀахъу. ХӀятта тасира мисла жабал УхӀудин, УхӀуд дубуран хъулавайсла. Или вари, значит, хъула значение леб. Ца хӀядисли, ГӀябдулла ибн ГӀямрузи курибил, Аллагь разивухъав, дудеш дархьайки. Их ГӀябдуллани бикӀар, кьала бикӀар, ражулун атаху Аллагьу. Аллагьни иш хӀядис леб, ца риваятзи хӀесабакӀибилни. Ца марса адам лев бикӀар, Аллагьу ТагӀялани сунес бикӀар, Кьуръан бедибил. Фагьува якьуму бигьи анаал лайли ва анаан нагьари. Ражулун, сай марса адам бикӀар, атаху Аллагьу, Аллагьни сунес бедибил бикӀар, алмала, мас бикӀар. Фагьува юнфикьу, гьанна нуша гъай дукӀуна, гӀинизла бекӀ бедибил, вадан, миша дунъя ка гьалам цӀикибси варахъ. А сунес гӀякьлу пикрумбечил, гӀядатуначил харжукахъес гьанна ахъибил. Аллагь узи харж барили, Аллагь рази кахъес гьанкибиру ахӀени, ва гӀинизла бекӀ уци сера ца гӀядатуначил узару. Вот ихил диъердеш лебси гъур. Или вали, ца марса адам бикӀар, Аллагьни сунес мас кибил бикӀар, фагьува юнфикьу анаал лайли ва анаан нагьари, дугилара, хӀерелара гӀяхӀ сунела харж барили, сунела мелики баахъес, Аллагь разиурили баахъес, Аллагьис дигула харж барили. Ана масала хӀунтази саби, ана масала ца адам лев, ва хъайкикис гӀядабли сахир. Пикри агара ахӀеки. Ой, иш къайгьайхили царал се утик харжикӀули сели сай сади гӀядатуни. Аллагь се барили, ахтарди барили, гьари чили ва Аллагьула гӀядабил адам хъайкикис гьаври. ХӀяра дерем ма, хӀяра иш харжама хъайкики хӀу. Вот, значит, ху, значит, лева. Ихти садакьа дурхъадешуназик саби. Их садакьа масала ихила муз хулаби тяхӀяра леб. Сен-сен? ЯгӀла кестешла бегӀти. Вале, ихила муз хула саби. Салман ибн ГӀямир бикӀули асхӀябзи курулизи леб бикӀар, Аллагь разивухъав сунекини. Аллагь Расулни саллаллаху алейхи ва саллям бикӀар, ас-садакьату гӀяла мискинин, мискин адамлис садакьа бедалли, я кесилан, секӀал ян, просто мискин адамс садакьа бедалли. Садакьа бедалли, вара их садакьа саб. Ва гӀяла зи рахӀими, сунела кестешла адам валя, синтани кӀел ужра дурахъес. Садакьатун василатун, кестешла шайзи карамуз, гӀур садакьа барилни муз. КӀел багьадам муз башарахъес. Ихи кимешдуайра лергадакӀили, гьанна аркья диркяни. Ихунти секӀулти лер нуша дагьес гӀягӀнити. Ихти сунела хӀукмурти, масала, садакьали букӀуси аси саби, масала, масли уи секӀал, шаригӀятли мас или букӀуси секӀал, шаригӀятли мас или букӀуси секӀал саби, масала, вегӀла камил. ВегӀла камил секӀал саби, шаригӀятли мас или букӀуй, хӀябал кьакьанкӀилис мас букӀар. Ну, кӀел кьакьанкӀил дали, мас хӀебукӀар ахъес. Вана, масала, хъямбурши секӀали лейдакӀили, чӀябалки. КӀел кьакьанкӀил мас буруян шаригӀят. ШаригӀятли мас буруян, хӀябал кибаили имцӀали. ХӀебали, ихуна яла мас кибхӀели Аллагьни, ах масизи закан бедили, садакьа барили, вегӀла камил ихуна ара бажардиили кали, ахуна барили, садакьа барили. Ихти яла кестешла яэс булгуй тагьар леб, ахли гьайри имцӀе бурахли ужра. И кестешла леб ахила, гӀур гьайра царалте хунте бархбасуннер яичал. Ахуна вали гьайра хӀяжатра леб ахили масала. ХӀяжат агар адамси бедалра садакьа буруй саби. Давлаки адамс бедалра садакьа бурар, булихина мискин адамс бедини, сунела хӀяжат лебил адамс бедини, ах дурхъай саби. Яра хӀяжат лебил мелла харж барни, ах Аллагь гӀяхӀ разиркахъу мер саби. Ихунти, ах суннатла садакьа ксар тартасути. Паризала садакьала, ахли суннатла декӀарти хӀукмулира. Ахти паризала садакьа, Аллагьни кидаахъибти гухӀял журала мер лер Кьуръайзи, ахти гухӀялра журала мерлизи икӀан, ца яла гӀякьла пикриличила вала мижитла бирхьес ну закат, мижитла закат бидес бурган. Мижитни айсуян закат. Ай, хунти секӀулти цацабехӀти бура, вала, селизи, варенцази ну госуну закат. Варенцази закат бидес бурган. Сунала положение леба, гьалабяхъуйта, хунти положение дакӀахъили икӀан, ахти гухӀялра журала адамтулис вакӀахъили икӀа, ахсат бидес бурган. Гьалас ну хӀукмурти декӀар-декӀарца. Аллагьни сунела уркӀецӀ гьанушадалла. Субханакаллахумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илагьа илла анта.